Luođi Fredrik Selmä. Guoppa gávppa čámváldi márkki lea nu olu ja krummu fas nu čákkágo dan Fredrik Selmá lea. Lea Guovdagulan áhkku luođi. Juo, dat lei hui somá fitnat árralagáppis juoigamin dan luođi dan áhkus. Sin áhku luohti maid mun lean Johannes Holmbergas báddejumiin oahppan. Selmá, Fredret Selmá luođi, Selma Holmberg, dáppe Njuorggámis. Dat lei erenoamáš vásáhus beassat daid maŋisboahttiide juoigamin dan luođi. Ja eai lean gullan dan ovdal. Jus dovdabehtet gean nu luođi, daid maŋisboahttiide dan juoigat. Dat gullá sidjiide dat luohti.